Ichil tuláakal le tsikbalo' je'elo', yaan tsikbalo'ob ti' a kaajal Sandy yéetel ti' a kaajal Ismael, ku ya'ala'al ba'ax ti'al u ts'a'abal sajkil. Jump'éel chan ba'al kéen k u'uy u tsikbal Sandy, jach ku ts'áaik sajkil ti' Yaxcabá, ti' San Pedro Yaxcabá, yéetel xane' yaan k u'uyik jump'éel tsikbal ti' Ismael, jach ku ts'áaik sajkil wa tsikbalta'an ti' ti'al u ch'a'ik sajkil juntúul máak, juntúul ko'olel wa tuláakal le kaajo'obo', tumen yaan ku yúuchul beyo'. ¿Ma' beyi', Sandy? Jach beyo'. Tene' kin wa'alike', ya'ab le jejeláas le ja'asaj óolo' je'ex k a'aliko', kin tukultik yaan le inocentes, teen kin wa'alik ti'ob, leti'e' ku usarta'al le ka'ach ti'al u beeta'al k bin wenel, wa uti'al u beeta'al ma' k beetik wa ba'ax wa ma' k portartikba mal, ku ya'ala'al, ti' le k otocho', ba'ale' yaan xane' wáayo'ob k'ajóolta'ano'obo', ¿máasa'? Le wáayo'obo' mi tak bejla'e' yaan jejeláas kaajilo'obe' xu'ul u k'ajóolta'ano'ob, ma' xu'ul yaan wáayo'ob ku ya'ala'al ti' le kaajo', yaan wáay miis, wáay peek', wáay k'éek'en, wáay chivo, mi leti'e' más le k'ajóolta'ano', ¿máasa'?